A, lè ou vwè on ti bo ka bo'w tèlman fò, adan lang kréyòl-la, é ka-lasa, sa vé pa di kè i fè'w mal, mé kè i fè'w byen. Lafanmi, oditè RVM, kijan ou twouvé'y? Kijan i désann? Si i désann byen, ében, évè ti bo-lasa, mwen ka mèt anplis on bèl ti bonjou é on bèl ti bonswa. Yo chak tini moman a yo, mé moman-la ja rivé pou kè nou vwè ki biten kè nou kay vwè jòdi-la. Nou jòdi jédi 12 janvyé 2023. Tit a lèson-la sé Chèché dabò pou yonn, chèché dabò pou yonn. É an ka santi kè zò anvi di mwen kè paragraf maké la pou nou sa gadé an tèt an nou la, mé nou rivé a woutyenn li, mi sa i ka di nou. Si ou ka kouté vwa a Létènèl, Bondyé a'w, ka obsèvé é ka viv tout sé lòd-la kè an ka ba zòt jòdijou, Létènèl, Bondyé a'w, ké fè kè ou ké pli fò ki tout sé nasyon-la ki si latè-la. Mi tout sé bénédiksyon-la kè ou ké trapé la é ki ké désann si vou, lè ou vwè kè ou ké kouté vwa a Létènèl, Bondyé a'w. Détéwonòm 28, vèsé 1 é 2, vèsyon Louis Segond la. É kèlkanswa vèsyon-la nou tini, lapriyè-la, annou priyé. Papa, mèsi anpil paskè bonmaten-la ou pèmèt kè zyé an nou ouvè, é ou ka pèmèt osi kè nou ka ouvè liv a'w pou tann ka ou tini a di nou. Ki i dématéryalizé, ki i pa dématéryalizé, sé menm lèson-la ki tini adan'y. Toujou, toujou lèson lanmou-la. É la, ou ké palé nou dè sa pou nou fè an prèmyé. É koumansé lajouné-la ka kouté ka ou tini a di nou, an ka kwè sé on bon biten menm. Sé byen sa pou nou fè dabò. Kè nou rèsté adan lavi an nou ka débòdé épi Lèspri a'w, pou kè adan fwa-la kè nou ranpli épi vou. An priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm. Yo di si Jézi kè lafoul-la té ka kouté évè plézi. Mak 12, 37. On bon pati adan sé moun-la ki té adan sé gran lafoul-la ki té ka suiv é ki té ka kouté Jézi, yo té ka fè pati dè pi piti ran sosyal-la, dè moun ki òdinè. Sé yo ki trapé manjé-la an pyé a sé montangn-la é ki té tann jistèman sèmon-la si montangn-la. An gwo, mi sa Jézi té di yo. An sav kè sa ki ka okipé lèspri a zòt, sé sa pou zòt ba fanmi a zòt. Zòt ka chaléré zòt pou sav ka zòt kay bwè, ka zòt kay manjé. É sa, touléjou. É sé menm biten pou sav ki lenj zòt kay mèt anlè a zòt pou réchofé zòt é pwotéjé zòt. Mé mwen, mi sa kè an ka pwopozé zòt. Annou li Matyé 6, vèsé 25 a 33, é nou vwè a ki sé pwomès-la ki fèt la, é ka pou nou fè pou risivwè sé pwomès-lasa. Sé pou sa kè an ka di zòt pa chaléré kò a zòt adan lavi-la pou sav ka zòt ké manjé, ni pou sav ki lenj kè ou ké mèt anlè a'w. Lavi-la sé byen plis ki manjé-la, é kò-la sé byen plis ki lenj-la. Gadé sé zozo-la ki an syèl-la. Yo pa ka simé ni rékòlté. É Papa Sélès a zòt la ka ba yo manjé. Èskè zòt pa tini plis valè ki yo? Kilès-la ki, paskè i ka chaléré kò a'y, pé ajouté on longè a longè a vi a'y? É poukisa zòt ka chaléré kò a zòt pou lenj-la? Gadé kijan sé lis a sé chan-la ka pousé. Yo pa ka travay ni fè filaj. Kanmenm sa, an ka di zòt li, Salomon, menm adan tout glwa a'y, i pa pòté lenj kon yo ka pòté lenj. Si Bondyé ka abiyé sé zèb-la ki adan sé chan-la, ki jòdijou ka ègzisté, é ki dèmen ké twouvé yo, yo ké jété adan on fou, i pé ké abiyé zòt a pli fòt rézon, moun a titak fwa? Pa chaléré kò a zòt é pa di sa menm: Ka nou ké manjé, ka nou ké bwè, kijan nou ké abiyé? Paskè tout sé biten-lasa, sé sé payen-la ki ka chèché sa. Papa Sélès a zòt sav ka zòt bizwen. Chèché dabò pou yonn wayòm é jistis a Bondyé, é tout sé biten-lasa, ou ké tini sa anplis. É wi, sa pé pa pli klè sé pwomès-la kè Bondyé ka fè nou la, adan pasaj-lasa. Onlo adan sé pwomès a Bondyé la, ében, yo tini sé éléman a on alyans bilatéral. Sa vé di kè pou risivwè bénédiksyon-la, nou tini pa an nou osi a fè. Annou li Ézayi 26 vèsé 3 é vwè ka pou nou fè pou tini lapè-la an Bondyé. Pou sila ki ka rèsté dwèt adan santiman a li, ou ka pwokiré-y lapè-la, lapè-la paskè i ka fè-w konfyans. Ou ka vwè, sa pa pli difisil ki sa. Pou ou tini lapè an Bondyé, fo ou fè-y konfyans. É konyéla, annou li 1 Jan 1 vèsé 9 é vwè ka Jézi ka di kè i ké fè pou nou si nou ka konfésé péché an nou. Si nou ka rikonnèt kè nou fè péché, i fidèl é jis pou padonné nou-y é pou pirifyé nou dè tout mal. I pa fè ni plis ni mwens, i ka padonné nou é i ka pirifyé nou dè tout mal. Aprézan, nou ké li 2 Kwonik 7 vèsé 14 é chèché a vwè aki sé, antrè parantèz-la, « si » la, é sé, antrè parantèz-la, « an ké » la, dè sa ki Bondyé ka pwopozé nou adan pasaj-lasa. Si pèp an mwen ki ka envoké non an mwen ka imilyé-y, ka priyé, é ka chèché la an yé, é si i ka sòti dè sé mové chimen-la kè i té ka pran la, dèpi sé syèl-la an ké réponn li, péché a-y an ké padonné-y, é péyi a-y an ké géri-y. Biten-la klè, mézanmi, si ou ka, an ké, si ou ka, an ké. Si ou fè sa kè an ka atann, an ké fè sa kè an pwomèt. Tout sé vèsé-lasa, é onlo dòt ankò, ka maké biten-la si lèfèt kè sa enpòtan kè, malgré lèfèt kè Bondyé ka twouvé-y mèt a tout biten, malgré lèfèt kè i sé Kréyatè an nou, é kè i sé sila ki ka ban nou fòs-la, é malgré lèfèt kè sali-la ka twouvé kè sé on don dè gras-la kè nou pa mérité dè pa an nou, nou tini toujou on wòl pou jwé adan gran chiraj-la si latè-la. Lè ou vwè kè nou ka sèvi épi don sakré a lib awbit-la, nou dwètèt chwazi dè suiv enspirasyon a Sentèspri-la é kouté sa kè Bondyé ka di nou dè fè. Menm si Bondyé ka ban nou dé bénédiksyon é lavi-la, nou pé, olyé dè sa, chwazi malédiksyon-la é lanmò-la. Fo pa kè sa souprann nou lè ou vwè kè Bondyé ka di : chwazi lavi-la, pou kè ou viv, vou é pitit a pitit a-w. Détéwonòm 30, vèsé 19. É wi, nou lib dè chwazi lavi-la ou lanmò-la. Bondyé ka lésé nou lib. Sé si sa kè nou ka bout pou jòdi-la, oditè a RVM. On bèl lèson, kon tout lézòt-la. Alòs nou ka di Papa mèsi, mèsi anpil, nou ka priyé-y. Papa, mèsi, mèsi pou bèl lèson a lavi-la, la ou vwè ou ka di nou sa pou nou fè an prèmyé. An prèmyé, sé ou ki dwètèt jistèman an prèmyé. Bondyé, ou sé A-la é tout sé plis, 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 plis la ka vin apré pou konfimé sipéryorité a-w. Bondyé, sé klas A, A plis é an pakèt plis dèyè. Mé onlo moun ka di-y dédé, yo ka di-y a plis. É yo pa ka wouvin. Wè, sé on orèvwa, Bondyé. Nou ké vwè sa. An ké réfléchi. An poko désidé mwen. An ka fè tou sa an ni a fè, apré, lè an ké ni tan, an ké vwè. Tan-la sé ta-w ? Ou konnèt dèmen ? Chèché avan tout, sa vé di tout biten-la. Adan an latè sé toultan lagè, i ka ba-w lapè. Ou vé pa ? Asi an latè la ou vwè nou tout ka péché, i ka pèmèt vou dè konfésé péché a-w é padonné-w péché a-w, ou vé pa ? I ka di-w, si ou fè sa, an ké fè tèl biten ba-w. Si-lasa, i two si ba-w. Fò ou kwè pou-w kè sé salé Bondyé ka vin salé lavi a-w la ki tèlman sikré la. An syèl-la, péyi tini ayen ki ké sik sosé nan myèl. Lafanmi, sèl biten k'an pé di-w, sé rèsté sèl a latè-la. Rèsté maré anlè sèl Mèt-la. Sé Bondyé sèlman pou nou kouté. Sé sèl èspwa an nou pou nou rèsté an sèl pou toultan. Yonn é lòt, annou fè on sèl, on sèl pèp ka palé on sèl langaj, langaj a tout vérité-la, ki adan sèl Kréyatè-la. A, sèlman, mèsi, Papa. Mwen priyé-w an non a Gason a-w, sé sa menm.